Nore tu chismosa kanya lugar tera, i danan tera sahud da. Kayang ku ni ki sikreto kun. Eyakan, esila hisnak. Isi ki lalaki akun makabusin pe ba. Goryo, Goryo, mana sa sikanan ya balung ya. Mapaspas drive mo, ya gadanan da, maalog, puti ulo, gatak na nakakate kasi kun teran. Bawe kira marino mapanik. Ya piloto ya eroplano, na-atake ka high blood, matakakate tera kabitin. Bro, mari pa matulung ya begim na lagi ko ya malutu, mabambal, malino, kura butu, mapasusu ka abing pamun. O, kunnay. O, sabi ka, panawan ta ka lang diyakan ni. Pasensya ko, Maria, ta panawan ta ka. Ammum ya rason ko ba ta panawan ta ka? Oon. Oon, mari pa padala nga, mari pa nakugit. Mari kayat. Pasensya mu talaga, maparulok ku. Mama, mama, kegeta mo pe aku kinam. Lalaki ka, kawet pe sa lawini mo ku kinam.